Per tan vëira che l ie che uniun à na vita, taca nosta esistënza adum a nosc corp. Nosc spirt viv laite. L ie per nëus bele na sort de ublianza etica cialé lessù, unfat de ce viers. Per Ilenia Sommavilla uel chësc dantaldut dì ti judé ala persones a se n sté bën y a cialé sun la sanità. Ma vivon dantaldut danter la persones y perchël vala nce da vané i pitli particuleres tl cialé ora. La jënt cëla dantaldut sul cialé ora estetisch, la mans che les sibe a posto, che la ondles sibe beles y l'ëiles mët suvënz ënghe lack su, y Gesichtspflege ënghe, also che la pel ie bela y che la ie ënghe nëta. Y dijon, d'instà sowieso l'ëiles ënghe fé la ceretta y piesc a posto, mëter iló su n lack, y chël che vën cialà l plu. Coche l uem se prejënta dan la persones depënd datrai dal lëur che n à y da la priorità che à la presënza. L prim impat sun l client possa te cër mestieres fé la desfrënzia. Sci, n vëij suvënz doi tipi defrënc. L ie n grum che lëura tl ciamp dl hotel y à da fé cun n grum de jënt, che se cura n pue de plu magari, y i autri lascia mé fé piculëzes oder nsci. Y pur mpo ie n grum de jënt che à n grum de legrëza pona canche i ruva tlo y ie po daldò cuntënc. Che les vën einfach se relassé y se lascé jì, n pue cunté de l dut, n à ueia n pue ënghe scuté, dijon, y sci che l ie ënghe for zeche che n adrova. Chakra y yoga, dosha y ayurveda ie terminologies che tanche uniun cunësc al didancuei. La persona se prieja for deplù l liam danter se n sté bën a livel psichich y fisich. I massajes, cun l nes alesiré dal notte de uni di, nes juda a abiné na valivanza dedite y alesiré vel magania. L massaggio ayurvedico va ëi suvënz sun l tipo de persona che n ie. Ëi pënsa che uni persona à n auter, ëi ti dij dosha, y praktisch na persona nervëusa, che cun l massaggio iesen boni de calmé ju, oder na persona che ie ganz calma, ti dé n pue de plu de muvimënt. Bele te na fossa antica a Saqqara tl Egit vëijen n depënt che reprejentea un che massajea i piesc de n auter. Danter duc i massajes ie dantaldut chël di reflesc ai piesc un di plu nteressanc. Tres stimulazions sun cërta pertes de nosc pe pudons udëi coche plu ponc de nosc corp ie cunliei. Ëi dij che sun l pe vën reprejentà duc i organi interni de na persona, y cun chësc massaggio iesen boni de stimulé n organo interno, coche sce l ie zeche cun i renions, po possen iló jì a massieren y suvënz iesen boni de de fé n resultat diret po sun la persona. Ma te n mond fat de cialé sun l'ëura y ulache messon for ti besé do ai zogri, ie propi la sensazion de pudëi se tò dl'aurela per se nstësc chël che ti dà ala persones na sodesfazion emotiva che dura pona nce inant. Suvënz iel bën che n ruva magari da n di lonch y cun n grum da fé y ruva tlo per pona se tò dl'aurela per se nstës. Sci, l à ënghe ganz na gran fazion. Ënghe sce n se lascia mé massieren, sota virgulëtes, logisch. L fej bon, n ie boni a pensé a se nstës, l fej propi relassé l'anima. Y chël ie ala fin ënghe per nëus jëuni ganz mpurtant. N ne miena nia, n miena che l ie zeche per i vedli, che n va da n'estetista mé ajache n à runfles oder ajache n uel cialé ora bën, ma n va ënghe per si bënsté. Y chël ie ganz mpurtant. Y ënghe coche estetista, imagini, n à for na urëdla davierta. Tlo po n ruvé y se la ciaculé, sce l ie problems, po n conta su de l dut ajache n se n sta bën, y po daldò van ora y n scumëncia na nueva vita. Toles chësta man y scumënces a tré la giames y tires zeruch. Na vita nueva à nce l nevic de Ilenia, Stefan, ulù scumencé, canche l à tëut la dezijion de mené tla medema sënta nce na palestra. Chësc ie mi ritmo. A mi me savova for bel a fé sport, n grum de sport. Cun 14, 16 ani fovi bëndebò fret, y pona éi dit: muessi fé zeche, y po éi scumencià a jì te palestra cun 16 ani. Y da chël di vedi eigentlich regolare a palestra, a fé sport, cui schi, schwimmen, n pue' de dut. Y do che é finà la scola auta sons jit a lauré n puech, y pona éi nce viagià n puech, y pona éi dit che ulësse mudé lëur, y chësc fova l lëur che me é cris ora. Y pona éi laurà doi ani nce te n'autra palestra, y son deciso po de giaurì la mia. La rejons percie che zachei leva su da canapé y va su te palestra possa vester defrëntes. L va da na motivazion de sanità, per ejëmpl dal cunsëi de n dutor de fé plu muvimënt, nchin al ulëi miuré l cialé ora y ulëi plasmé si corp, mëter su o definì i muscli. Unfat percie che n va te palestra, l se adrova artenienza. Sambën che nce a jì te palestra muessen sauté sëura si dumbria, ajache l ie da ruvé ca, l ie da fé muvimënt, l ie da sué nce datrai, y che l ie pona nia for ueia, n ie datrai frec, però iló, genau iló fossel miec nce jì a fé zeche, se sveglië, se muever, ativé n pue' l metabolismo per se sté miec. Sambën iel nce bon per staché dal lëur, svuoté l cë y pensé mé al alenamënt y lascé duc i problems che n à a cësa. Che va duta pa trëi, po do 5 menuc ves rückwärts. Ca, fërm. Genau, y pas inant. Perfet. Che suzed ai miec? I ëi uel dantaldut mëter su muscli, giaté n majer piet, majeri braces, n majer bizeps, y l'ëiles gran pert uel magari tò ju n pue' de vënter, magari tò ju n pue' de giames, mëter su nce n pue' de cul. Y però gran pert che ruva te palestra uel sambën tò ju pëis. L boom dla palestres tlo da nëus taca nce adum cun l tlima, che d'inviern sprigulea vel' un a messëi jì a sauté dedora. Ma purtruep iel nce la stleta cualità de chël che maion che nes porta a tò su pëis, zënza che se ntendon belau. Aldidancuei iel n grum de maië bele njenià ca che à n grum de calories y che purtruep fej gros. Y perchël n grum cëla de mudé l'alimentazion y l stil de vita per avané nce la sanità, per fé plu muvimënt y sambën nce per tò ju y se sté miec te si corp. L fova bën n pue' na surpresa, savove che fove te na bona cundizion fisica, però ne me ësse mei aspità che vencësse la gara, ajache l ie na gara assai importante in Italia, l ie na gara internazionala, de inuem San Marino Pro, y l ie una dla gares plu mpurtantes d'Italia. Gabriel Venturini à fat de si corp si lëur. Nsci la pudëssen belau dì. L bodybuilder fej pea pra garejedes y l ie dan valgun ani ncà che l à mudà si vita per ruvé ai resultac estetics che n vëij ora drët tler. Al scumenciamënt, logisch, fova pa la motivazion sciche per n grum de mutons la motivazion de mëter su n pue' de muscli, de cialé ora n pue' miec, vester n pue' plu segures de se nstësc, y che me plej la sanga. Y me, logisch, pa do che fejes trainieren valgun mënsc, te rëndes pa tosc cont che l fejes eigentlich nia per autra jënt, che l fejes nia per l'ëiles, ma l scumëncia a deventé zeche che tu fejes per te nstës. L bodybuilding se damanda che n ne smaca nia mé a mespies la zapa do la prima dificulteies. L troi ie ërt, n ne daussa nia la zeder ala prima dificultà. Ma i sacrifizies te porta pona nce de gran sudesfazions. L bodybuilding sciche na metafora dla vita nstëssa. Ie da me ora, te chësc cajo also tla palestra, vëijes tu scialdi bën coche funziona duta la vita. Che l ie n grum de roba, n grum de obietifs che n à tla vita, y chëi vën einfach nia da n di al auter. N muessa lauré scialdi n grum, per scialdi n grum de tëmp, percie n adrova n grum de pazienza, n muessa vester scialdi determinei, n muessa avëi na cërta disciplina. L basta nia mé vester motivei y te dì, ie ulësse deventé nscila, y pona cun chëla motivazion posses tu jì inant per magari n per d'ani. L ie n grum de dis ulache magari la te va nia tan bona, n'es nia ueia, te chësc cajo magari de trainieren, n'es nia ueia de jì te palestra, ma pona cie che conta te chëi mumënc ie propi la disciplina. Ma l ie dantaldut l ntëurvia che muessa unì cunscidrà a na maniera acribica. Gabriel auza ora che l bodybuilding ie n sport a duc i efec. Nsci muessa nce ël ti sté do a duc i aspec che n atlet muessa cunscidré. Dal durmì assé nchin a l'alimentazion. Canche tu fejes bodybuilding, sce tu ues fé la gares, ues vëncer la gares, iló conta dut, ajache cie conta pa? Iló conta l training, coche dit prim, segondo, tu muesses for cialé cie che maies, tu muesses maië minimo cater, cinch, sies iedesc al di, praktisch tu muesses te tò dant marënda, da sëira te cujines dut per l di do, ajache n muessa nce jì a lëur o va a scola, muesses avëi dut pronto, no, per maië, tu muesses maië cërta cosses, acioche ti muscli crësce, acioche tu posses arjonjer eben chël tipo de fisico, no? Dantaldut dan la garejedes vala de cialé scialdi avisa cie che n maia. Acioche canche vën l'ëura X possen se prejenté al miec. Ajache sce tu ves nia ju cun dut l gras che es sun l corp, pona posses einfach nia fé bën tla gares. Ajache per vëncer na gara muesses tu avëi bon volums de muscli, gran muscli, muesses vester definito, chël uel dì l muscul oder l corp muessa belau vester zënza gras, also l n resta normal, sce n fej na, diciamo, na bona dieta, na bona preparazion, su per ju 5, 6% de percentuela de gras, y l rest ie dut mé ega y muscli. Y purempò, tl imaginer culetiv, tl cë de la persones nia nfurmedes sun chësc sport, taca l bodybuilding per truepa persones adum cun l pensier de gran mandli vanitëusc y slunfei su, che tol ite uni sort de frata per giapé de plu muscli. N capësc nce la jënt, ajache i vëij magari chësc sport da dedora, i vëij mé chësta persones che se lascia udëi belau desnuc y mostra i muscli, logisch possen pensé che l ie propi mé l cialé ora y che l ie dut chël che chësta jënt à da dé o da mostré. Però la jënt che cunësc po veramënter chësc sport y che fej nce chësc sport, chëi sà che l ie nia mé chël, oder l ie puech de chël eigentlich, l ie scialdi de plu, eben coche dijove bele dant, n grum l aspet mentel, che eben te dà n grum de forza nce te d'autri aspec dla vita, y l basta nia mé jì te palestra, auzé n pue' de pëisc per cialé ora nscila, ma l ie einfach scialdi n grum de cosses dovia che muessa passené ite acioche tu posses cialé ora nscila. Dlongia la strutura a puntin che n atlet de chësc sport muessa respeté, vala purempò nce de stadiré la vita da uni di. Ma la vita ne ie purempò nia mé fata de alenamënc, de programs y de resultac. Ie son for stat dl'idea che n muessa avëi n equilibrio tla vita. N possa nia mé viver de chësc, n muessa nce avëi na vita ora de chësc mond, percie n possa nia mé viver de bodybuilding, n muessa avëi na vita soziela, n muessa passé n pue' de tëmp cun la familia, cun i cumpanies, y perchël per me iel scialdi mpurtant che valgun dis al ann, oder Nadel o Silvester, chël che l ie, viver nce coche na persona normala, ajache l ne suzed nia, sce tu, diciamo, per fé n ejëmpl, sce tu per 364 dis al ann fejes dut chël che muesses fé per deventé bodybuilder, atleta professionista, y po te toles n di frei, y ne cëles nia sul maië y fejes nia trainieren, po ne suzed n bel nia, ajache al corp chël ti fej ora net nia. Nosc corp nes pieta l'ucajion de nes fé pensé do. L ie mutif de sudesfazions, de pesimënzes y de melsegurëzes. L ie l barometer de nosc bënsté psicofisich y datrai monce nosta ciampanela d'alarm. Y nia per ultim mudons l raport cun nosc corp n relazion a nosta età. Ma chël che ie de mpurtanza ie avëi la cunsapevolëza che nosc corp ie ala fin di conc na scincunda prijeda, che n giapa per debant, na scincunda che la va de varenté, uniun a si maniera.